काई लिपण की बाई? अरे, या फटफटी कुण लायो? हैं? या फटफटी कुण खड़ी करी गयो आपणे घर के यहाँ? लिपण का जीसा, अरे, या गाड़ी के? ओ, या गाड़ी तो आपणे शेडबा कोनी वी? वी लुक्का शेडबा। हाँ, लुक्का शेडबा के नानो कोनी ऊ धन्नो, वण की गाड़ी है तो। ए, वणे यूं क्यो लिपण ने मो के मां जीसा आज मारे मांडा की तारीख फिक्स करा जागा, लगन लेवा जागा। जो हरे कण के पासे लटकी ने जाए, जो माहौल लागे। तो गाड़ी मांगी लायो शेडबा की नाना की, ने थाए बेवाड़ी लई जागा अण पे हो। ए, यो लिपण है सो मांडा री को वई गयो। अणका होरा जी वैसे नाराज है, नटी ग्या वी। ए जमाई मारे गांव में आणो न साणो मांडा थी पेला। सोरी वतावा कोनी, मारे परंपरा कोनी मारे परिवार में। ने और वहाँ पाती लेवा जाई रहा वहाँ और अणको होरो अणे देखेगा, तो कसकसिया खागा अणके ऊपर। अरे लिपण का भाई जी, अबे नानो बारक कोनी ऊ, 22 साल की उम्र वई है वणकी। अबे थाए लीने जागा जी, कदी लीने जागा ऊ? थी लोगा ही गाड़ी मांगे करो, पासे लटकिया करो गई। वणकी दोस्ती गाड़ी मांगी लई गयो ऊ तो, थाकी हिसाब थी टेम पे जाओ ना, आधी मोड़ो वई जा तो आराम थी आजो। ओ आयो लिपण, कारे सोरा, ये गाड़ी कदी मांगी लायो? हैं? काई नवी नकोर गाड़ी है तो अणी कई पड़ी मेली गई ने कई माते ही जा आपणे। हैं? गाड़ी चलावा रो यो, बस में चल जातो मु तो। अरे जीसा, अरे या तो मारो दोस्त, पक्को दोस्त, धन्ना की गाड़ी है तो, अण में थाए कई टेंशन लेवा की बात कोनी। अरे मारे भले तो जान दई देवे, गाड़ी कई चीज है, होच मत करो थी तो। अरे हाँ, हाँ, देख्यो थारा दोस्त तू, आता दन थी हापड़े कोनी, खाली बगल में पाउडर लाखी ने घूमतो फरे ऊ नवी नवी गाड़िया पे उसके। कारे, थारे ऊपर जान सिड़के, गाड़ी दे दी वणे, तेल तो लखाणो पड़ेगा कि तेल भी लखाई दी वणे? अरे जीसा, कसी बात करी रिया थी? हामे वाला ने गाड़ी दे दी का? ये यूं मत समझो, छोटी मोटी गाड़ी कोनी है। बुलेट है, बुलेट। डेढ़ लाख की गाड़ी है। हामे वाला ने डेढ़ लाख को रासड़ो दे दियो आपा ने। तेल नी लखावा दी। 200-300 रुपया को तेल तो कुड़ानो पड़ेगा आपा के। कारे लिपण, 50 रुपया को तो टिकट है जावा को ने 50 आवा को, 100 रुपया में तो काम वई जागा। ने दो जणा में तो 200 रुपया, हैं? ने 300 रुपया को तेल तो कुड़ानो पड़ेगा अण में। असी कई या गाड़ी के नारा ले गई, हैं? या तो और महंगी पड़ री। का घर को साधन रेने सस्तो पड़े तो, यो तो महंगो पड़ रियो हालो काम। अरे जीसा, अण पे जो बैठी ने चलावे, वण की इज्जत बढ़े। ने वणे लोग पया वारो हमजे, छोटो मोटो नी हमजे कटे। भले कण ती पूछी लो थी, या के छोटी मोटी गाड़ी कोनी कटे। हैं, बुलेट है या बुलेट। एक ही में बम्बाट लागो थी, अण पे बैठो मारे पासे जो। पर थारो सालनो जरूरी के मारे अंडे? कणे बड़ा बूढ़ा लई जातो गांव का आदमी है मु, हैं? कई केगा था होरा जी? एक आव जण को मांडो करनो, वणे धोखी ले आया थी अंडे। हैं? अरे जीसा, अरे साला फिर मोड़ो वेगा आपणे, तैयार वई जाओ थी। ए हाँ, आपणी तो ने तैयार बैठो मु तो, साला भले। था नगी नी रियो, और कसो तैयार हूँ? और काजू बादाम ने गोरा बादाम खाऊं के तैयार वेवा भले। ए दोई बाप बेटो लड़ो मती, हऊ काम भले जई रहा है, हऊ खुशी मन ती जाओ। कटे वाटे जाओ ने तो लड़ाई जाओ थी ने, वाटे कटे माथा फाड़ो जरा के विसे। वाह, नी लड़ा जजी। ए मांडा की पाती लावा में आपणे मोड़ो वई जागा। असी कर तू, अरे बुलेट खाड़, साला आपी। हो जीसा। लोग केगा के अणी नाना थी मोटी गाड़ी है, गाड़ी कई एवरेगा यो? दांत खड़ा कर दूं, जतरा भी लोग कड़ी वीडियो देखी रहा है, सब दांत खड़ा थारा। कारे और दूसरी गाड़ी मिली तो? अरे खाड़वा तो कोनी जीसा, दांत खाड़े तो। दांत खड़ावा बले तो वीडियो बनी रहा है। खाड़ो दी तो। बाय डुप्लीका जीसा बैठो कोनी, सोरो वयो खोटी वी रो। कारे लिपण, अणकी सीट तो घणी फोरी कारे, बके बेवई नी रो। कड़े मारी धोती वोती आई जा न टायर में, हैं? अरे बके सला दादा, मो कटे तू मांडा थी पेला कटे खाट पे हुआड़ दे। अरे जीसा, मारे होड़े सिपकी ने बैठो कोनी बके होड़े। बीच में जगह राखी रे कि मैं कई गऊँ सणा को कट्टो मेलूं बीच में? सोरा लिपण, हऊ बके गाड़ी सलाजो, कड़े सला सला वाता मत करजो। ने फोन वाजे तो उतरी ने गाड़ी रोकी ने पसे बात करजो। हनी, ने पासे साइड लेवा वो ध्यान राखजो। कड़े यूं कोनी, यहूद मार वाता करता करता साइड पलटे ना कुछ थाए, बीच में ने ठोकी जा गाड़ी। काई भाई, ई सब वाता को तो ध्यान में गाड़ी साले आदि राखा के, पहले थी की तो राखी लांगा। अरे पाती लेवा जई रो है भाई, टोक मत तू, मोने जावा दे मो अबे। वाह, सालवा दो गाड़ी, सालवा दो, जनकार उड़वा दो। अरे लिपण, धीरे सला रे, मारा तो रोंगटा खड़ा हुया, अतरी हारी गाड़ी को सलावे गई। अरे ये तो गाड़ी घणी भारी है तो मारा बा, धीरे सला। ए पाती लेवा जाई रा आपी, ए धीरे सला मारा बा। अरे जीसा, चुपचाप बैठा रहो थी, और मार ती वाता करी रिया, मारो ध्यान ये में भटकावा थी। गाड़ी पे पहली बार बैठा हो थी, आंखा बंद कर लो ना, डरप लागी री तो। ए लिपण, ए आगे थी ट्रक आई रो, ध्यान राखजे, होड़े मत खाड़जे। कोनी, मो तो शौक लागी रो, मैं ट्रक के कहूँगा कि आ, मारे हरा थी कड़, मु देखू दे, थार में कतो दम है ने मार में कतो दम है। अरे जीसा, थी भी कई बाता करो यार, ट्रक थी बगले से खाड़ूंगा के होड़े खाड़ूंगा ओड़ के? ए सोरा, ए हामे देख ने, एक हाथ छोड़ी क्यों चलाई रो? अरे ज्यादा दादागिरी मत बता, यहाँ सीधा वई जावा, डोसरो फूटे सो फूटी जावा रोड पे। ओ मारा बा, आजकल का सोरा सोरी कण की हुणे न करे। ए मारा बा, थारो मन पड़े सी सला, मु तो आंखा बंद करने बई रो पासे।